Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 29, 2025, Tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu: Tidim peng ah doawknak a sosang. Loklung khua ih bom an thlakmi ah inn siat a tam. Falam peng Zathlir le Kanpetlet ah bom an thlak. Tidim khuapi ah vote thlatu an tam. Salvation Army pastor le a nupi an hlo. Japan ram ah mawtaw 50 veilehkhat ah an pah aw ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng ah doawknak a sosang. Chin ramkulh saklam Tidim peng Kennedy tlang kiangkap ah ralhrang council le Chin dothlennak sualtu pawlkom pakhat a simi PDF Zoland karlak ih doawknak a sosan tuk ruangah Chin ramkulh Tidim le Kali pehtlaihnak lamzin pawl cu caan karlak sung an phit hrih tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hi thu ah PDF Zoland Chief of Staff cun December ni 27 sun ihsin thawk Tidim peng Kennedy tlang kiangkap ih relhthuptu ralhrang pawl cu PDF Zoland pawl in luhcilh in kan va do. December ni 28 sun tiang kap hnih karlak doawknak a sosang. Ralhrang council pawl tuahmi a lem hrilawknak ruangih caan karlak phihmi Tidim khuapi luhnak lamzin cu December ni 29 zinglam in on thluh a si ding ih tualsung mipi pawl lamzin zawh sian a si ding. Asinain Kali khuapi tiang feh a theih lo. Tidim khuapi sung luhnak lamzin lawng kan ong. Ralhrang le kan ih dothlennak sualtu karlak ih doawknak a um rero lai ruangah Kali tiang feh kan sian lonak a si. Hmunram um mipi pawl dinhmun in ralring zetin kan um hrih a ṭha ding tiah PDF Zoland Chief of Staff cun amai social media cahmai parah a ngan. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang kiangkap doawknak ah ralhrang council sung mithi le hriamhma an um nain ṭuanvo neitu lam cun official in thusuah an tuah hrih lo. Cuvekin Kennedy tlang kiangkap doawknak ah PDF Zoland pawlkom sungin ralkap Sum Lian cun ram le miphun hrangah a nunnak a pe. Tidim khuapi sungah doawknak sosang thei dinhmun a si tiah rallam zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Loklung khua ih bom an thlakmi ah inn siat a tam. Chin ramkulh Hakha peng Loklung khua ah thuneihnak latu ralhrang council pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak tlunah duhtawk ih ralthuampi an kah ruangah CJC biakinn quarter telin tualsung mipi umnak inn siatmi a tam tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Loklung khuasungmi pakhat cun a liamcia December ni 26 zanlam nai 1 le minit 40 hrawngah ralhrang pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn Hakha peng Loklung khuasungah bom pariat an thlak. Cuih tlunah ralhrang pawl cun December ni 27 sun khalah duhtawk in ralthuampi thawn ṭum thum rori an kap. Raldonak vanzam thawn ṭum riat bom an thlak tlunah ralthuampi thawn ṭum thum an kap. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi le ralthuampi an kahmi a tam sawn cu Loklung khua thlanmual ah a tla puak. Ralhrang vanzam bom thlakmi le ralthuampi kahnak in tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma kan um lo nain CJC biakinn quarter telin tualsung mipi umnak inn siatmi a um hnuaihni. Khuasung mipi pawl cu a him ding ti kan ruahnak hramlak ih ral kan tlan tikah ralhrang pawl ih bom thlakmi in tualsung mipi umnak inn ziang hmuah ciah a siat ti kan thei lo. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn pawn 500 a ritmi bom an thlakmi cu a tla puak lo tiah Loklung khuasungmi pakhat cun a sim. A liamcia December ni 27 sun ah khan Hakha khuapi sung ralhrang hrekkhat pawl cu Loklung khua lam panin ralhmai an sial ruangah Loklung khuasung mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak hramlak le khuate lamah ral an tlan. Cuvekin ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangah Hakha khuapi thlanmual 12 hnakih mal lo a siat tiah Hakha khuapi sung ih um mipi pawl cun an sim. Falam peng Zathlir le Kanpetlet ah bom an thlak. Chin ramkulh saklam Falam peng Zathlir khuahlun ah ralhrang pawl cun December ni 28 sun raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn hrekkhat siatmi a um tiah khuasung mipi pawl cun an sim. Zathlir khuahlun ih laihlum pakhat ih a sim dan ahcun ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom pathum an thlak. Bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi a um nain Pathian kilhimnak in khuasung mipi nunnak liamtu le hriamhma ah cu kan um lo. Ralhrang council pawl cangvai dan zoh tikah Falam khuapi pantu ralhrang pawl an thlen duhnak hmun pawl ah a hlan khan in vanzam thawn bom an thlak hmaisa ṭheu. Falam khuapi pantu ralhrang pawl hin Zathlir khuasung an luhcilh tum khal a si thei. Khuangli khuasung an luhcilh tum lai khalah ralhrang pawl cun Khuangli khua kiangkap ah raldonak vanzam thawn bom an thlak hmaisa. Khatlam zawng in hmunram nawr ralhrang pawl hrang vanzam bom thlaknak in ralhmai an sialsak. Chin ramkulh Falam khuapi thawn peng 14 tluk hlatnak ih um Zathlir khuahlun ah hin inn khi 50 hrawng a um tiah Zathlir khuahlun ih laihlum pakhat cun a sim. Cuvekin Chin ramkulh Kanpetlet peng ah ralhrang pawl cun December ni 28 sunhnu nai 12 kiangkap ah raldonak vanzam thawn bom an thlak tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram ummi pakhat cun, ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlakmi sungah ralhrang vanzam dang pakhat cun ṭum khat bom a thlak sal. Ralhrang pawl cun Wei Hotel rori bat hrim in bom an thlak. A sungah zianghman a um lo nain ralhrang pawl hin ziang ruangah bom an thlak bel rero ti kan thei lo. Ralhrang pawl ih vanzam bom thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma an um le um lo a cekci in kan thei hrih lo. Tualsung mipi umnak inn siatmi zianghman a um ti khal a cekci in kan thei hrih lo. A liamcia December thla thawk khalah ralhrang pawl cun Kanpetlet khuapi sung Wei Hotel cu bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi tete a um. Ralhrang council pawl cun December ni 28 sun ah anmai control-nak hmunram ah hrilawknak an tuah ih an sunzommi hmunram pawl ahcun vanzam thawn bom thlaknak in operation an fehpi tiah hmunram ummi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Tidim khuapi sungah vote thlatu an tam. Chin ramkulh saklam Tidim khuapi sungah ralhrang commission pawl a lem hrilawknak ṭhenkhatnak an tuah ih mai thinlung ṭhencatawknak thawn vote thlatu an tam. Khuate hrekkhat ih mipi pawl khal in vote an thla cupco tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tidim khuapi sung ih ummi pakhat cun December ni 28 sun ih an tuahmi ralhrang commission pawl ih a lem hrilawknak vote thlak lai ah ralhrang pawl cun Tidim khuapi sung in ralthuampi an kap. Mipi pawl cu lo theih loin vote thla thluh dingin an fial. Dothlaknak sualtu pawl ih thusuahmi zianghman an ngaihsak lo. Kan veng ahcun TCBC kawhhran member zate tluk rori in ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak ah vote an thla thluh. Ralhrang pawl in lo thei lo in vote an thlaktermi khal a si thei. Ziangahtile CDM cangvaihnak tuahtu pawl tiang vote an thlakter. Ralhrang hrilawknak ih vote kan thlak lo a si le thuthang dik lo lam ih a suah pang a si le ralhrang pawl in kanmah sawn in that duh men thei. Ralhrang ṭih ruangih vote kan thlakmi a si tiin a simtu khal an um. Ralhrang pawl in ṭatkung ihsin ralthuampi an kah rero lai ah mipi pawl cu vote thla dingin an feh cupco. Ralhrang pawl in ralthuampi vei li hnak ih mal lo an kap puak tiah Tidim khua sungmi pakhat cun Chinland Channel ah a sim. Tidim khuapi sung ih ralhrang dinpitu pawl cun TCBC kawhhran telin ZBCM kawhhran, Siangsawng, Laipian kawhhran ih member zate in ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak ah vote thla thluh dingin an forhfial. December ni 28 sun ih a ṭhenkhatnak hrilawknak cu Tidim khuapi sung veng li ah vote zung panga an ret ih Non-CDM wanṭhan, Myoma veng ih uktu hrekkhat le Tidim peng, Vaivet, Kaptel, Laitui khua sung ih mipi hrekkhat pawl khal in vote an thla. PDF zalian pawl khal in ṭihtaknak thawn thusuah an tuah nain a tak ih hmalaknak zianghman an tuah lo ruangah tuvek dinhmun kan thlen thluhnak a si. Non-CDM pawl cun nan ih dothlaknak sual cu ziangtik hmanh ah nan hlawhtling dah lo ding. Ralhrang hrilawknak rori hmanh ah vote pek a ngah ti mipi tam zetin vote an pe. December ni 28 sun ih vote petu an tam tuk tikah thinlung a nuam lo nasa tiin CDM tuah ih cangvaihnak tuahtu hardamnak hnaṭuanmi pakhat cun a sim. December ni 28 sun a ṭhenkhatnak hrilawknak ah Chin ramkulh Hakha khuapi veng pariat sungah vote zung 12, Chin ramkulh Tidim khuapi veng pali ah vote zung panga le Khaikham khuapi veng pali ah vote zung pakhat, zate kom in vote zung paruk ah mipi pawl in vote an pe thei tiah ralhrang commission lam cun thusuah an tuah. Salvation Army pastor le a nupi an hlo. Sakai ramṭhen Kali peng Leppanchawng khua ih Pathian hnaṭuan Salvation Army pastor pa le a nupi cu Kali in Rih khuadar pehtlaihnak lamzin ah an hlo. An hlonak hi ni 10 a kim zo nain December ni 28 zanlam tiang an thuhla theih a si hrih lo tiah anmah buaipitu pawl cun an sim. Pastor innsang thawn a naihniammi pakhat cun Salvation Army kawhhran Pastor Major Lalthammawia le a nupi Major Lalthampuii tei pahnih cu India ram Mizoram kulh ah Christmas hmang dingin Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin December ni 25 sun ah bike thawn an pok. Asinain Mizoram kulh khal thleng loin an hlo. December ni 29 sun tiang an thuhla kan thei lo. Ziangtin hmanh in kan pehtlai thei lo. An hlo bebep ti lawngin kan thei. Major Lalthammawia tei nupa cu Leppanchawng khua in Kali khuapi Tahan veng ah December ni 18 sun ah an ra thleng. A thai sun December ni 19 sun ah Tahan in 125 bike thawn India ram Mizoram kulh pan dingin an pok suak. India le Myanmar ramri Zokhawthar panin an pok fel tiah kan thei. A liamcia December ni 23 sun ihsin an innsang sungkua pawl thawn an pehtlai aw thei nawn lo. A liamcia December ni 23 sun ihsin an innsang sungkua pawl thawn an pehtlai aw thei nawn lo. December ni 28 sun tiang an thuhla theih bepmi a um lo. Anmah khal in an innsang lam an pehtlai thei nawn lo vekin an innsang sungkua pawl khal in an pehtlai thei nawn lo. Hrekkhat hmunram um mipi pawl cun Kali khuapi in Chin ramkulh panin bike thawn an feh lai ah hmunram nawl ralhrang pawl thawn an tong aw ih an kai khal a si thei. Asilole lamzin ah pakhatkhat an cang khal a si thei. Tuihsun ni tiang pehtlainak kan tuah thei lo tikah kan thin a bang zet. An thuhla a theitu le a hmutu nan um pang a si le a ranglam in pehtlainak in tuah dingah zaangfah kan lo dil duh, tiah Salvation Army pastor sungkua thawn a naihniammi pakhat cun a sim. Japan ram ah mawtaw 50 veilekhat ah an pah aw. Japan ram a lailinak highway mawtaw lamzinpi ah mawtaw 50 cu veilekhat ah an pah aw ih, meikang rapthlak tuk ih a suah ruangah minung pahnih thi, minung 26 pawl in meikang hriamhma an tuar, tiah Japan palik pawlkom lam cun December ni 29 zanlam ah an sim. Japan ram sung palik pawlkom pawl ih an sim dan ahcun, truck mawtaw pahnih pah awknak in a dang mawtaw pawl khal an speed an ṭhing thei nawn lo ruangah mawtaw 50 pawl cu veilekhat ah an pah aw thluh. Mawtaw 50 sungah mawtaw 10 cu hman awk ṭha nawn loin a kang thluh. Mawtaw pah awknak in kum 77 nunau pakhat a thi ih, meikang reromi mawtaw pakhat hnuai ah ruak pakhat kan sar. Mawtaw pah awknak ih hriamhma ngahtu sungah minung panga pawl cun hriamhma a besia zet. A dang minung 21 pawl khal hriamhma an tuar. Hmun khat ih mawtaw pah awknak in meikang rapthlak zetin a suak ih, cutin mawtaw dangdang a kang peh vivo. Mawtaw pah awknak a suah lai ah hin mawtaw lamzinpi cu vur in a khat thluh. Vur par ih feh vek a si tikah mawtaw dang pawl khal in an speed ṭhing thei nawn loin an pah aw thluh. Hi mawtaw pah awknak hi December ni 26, Japan caan her zanlam nazi 7 ih thil thlengmi a si. Japan khuapi thawn peng 100 tluk hlatnak ih thil thlengmi a si. Meiphal pawl in nazi 7 sung mawtaw kang an mit. Mawtaw 50 veilekhat ih tai awknak pah awknak a suah hnu in, cuih lamzinpi pawl cu kan phit ih mawtaw tam zet an hrang tang. Mawtaw kangmi pawl thenfainak tuah in hna kan ṭuan rero lai. Atu ni mawtaw pah awknak lamzin zawh hrih lo dingin Nexco company pawl cun theihternak an tuah. Mawtaw kangmi ruangah lamzin tam zet a siat, tiah Japan ram palik pawlkom lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.